Shawng nnan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga. Sumsing lamu hta nga ai nanhte a kawa a kashu kasha ni gaw, nanhte tai na marit dai. Kaning rai nme law, n kaja ai ni hte kaja ai ni a ntsa e, shi a jan hpe pru shangun nga ai rai nna, dinghpring ai ni hte n ding n hpring ai ni a ntsa e, marang jahtu ya mu ai. Karai Kasang gaw, kaja ai ni a ntsa e mu, n kaja ai ni a ntsa e mu, jan hpe pru shangun nga ai zawn, dinghpring ai ni a ntsa e mu, n ding n hpring, n teng n man ai ni a ntsa e mu, marang jahtu ya wu ai ta. Karai Kasang gaw tsawra myit hpring ai Karai Kasang re, shinggyim masha yawng hkra hpe rap rap ra ra tsawra ai Karai Kasang re ai. N kaja ai ni a ntsa e pyi marang jahtu ya ai, n ding n man ai ni a ntsa e pyi Karai Kasang gaw jan shapru ya ai rai yang, dai ni Karai Kasang a hkrung ai mungga hte, hkan nang hkan sa Karai Kasang a hkrung ai mungga hte, tinang a asak hkrung lam hpe gaw gap nna, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, galaw ai magam bungli hta kang kang ga ga nna she asak hkrung yang, Karai Kasang gaw nang hpe grau nna shaman ai chyeju jaw na rai nga ai. Dai ni mungkan ga ntsa hta shangai sa wa ai shinggyim masha ni gaw, lungseng gumhpum na sa wa n nga ai, ja bunghkum hkum na shangai sa wa n nga ai, ja kali na, gumhpraw kali na shangai sa wa n nga ai, sunggu byin shangai sa wa re ai. Rai yang gaw, anhte a asak hkrung lam hta awng dang na matu gaw, hpabaw ra ta, faith, yung ji jin, makam masham ra ai. Roma laika daw kaba 12 daw kaji 3 hta, Karai Kasang gaw langai hte langai hpe makam masham, ren di na jaw tawn da ya ai, nga na tsun ai. Dai ni Karai Kasang gaw shinggyim masha yawng hkra hpe makam masham jaw tawn da ta, dai makam masham hte anhte a asak hkrung lam hpe gaw gap ra ai. Karai Kasang hpe kam ai gaw nga na, manang wa hpe grau kam ai zawn re, madu jan wa hpe grau kam ai zawn re, lawban wa hpe grau kam ai zawn re rai yang, ndai mungga gaw na matu n lawm nga ai. Anhte ni gaw tinang a ntsa na lawban wa hpe hpan da Karai Kasang hpe grau kam ra ai. Tinang a madu jan hpe jaw tawn da Karai Kasang hpe grau kam ra ai. Tinang a madu wa hpe jaw tawn da Karai Kasang hpe grau kam ra ai. Dai makam masham gaw Karai Kasang a ntsa hta ngang ngang kang kang kam ai makam rai ra ai. Nsen ai myit ni kashawt kashai re ai makam ni anhte n mai rawng ai. Karai Kasang hpe kaja wa kam ai rai yang, Karai Kasang gaw anhte hpe shaman ai chyeju jaw na re ai. Nang gade mi matsan yang matsan u ga, kaning re ai anya a chyala mi rai yang rai u ga, Karai Kasang gaw nang hpe mai garawt shaw ai. Karai Kasang gaw nang hpe mai shagrau ai. Karai Kasang gaw nang hpe shaman ai chyeju mai jaw ai. American mungdan hta grai matsan ai shabrang kasha langai mi nga ai. Shi gaw nau matsan ai majaw, nga chyu gawm hpring hkra galoi n lu mari lu yu ga ai da. Nga chyu mung grai lu ra ai, shi a asak hkrung lam hta. Dai majaw, nga chyu gawm hpring hpring mari lu na n lu ai majaw, dai nga chyu gawm hpring hpring na, htam mali na, htam mi hpe sha shi mari wan na, nga hka jahpaw hte wa kayau lu lu re ai da. Hkrismat du wa shaloi, Hkrismat hkrin htawng, asut kumhpa jaw, kaja kabu bu da, lingmai tu yang pyi lingmai kangat na daram shi grai kabu, chyeju dum ai da. Dai ni anhte ni gaw, nu ngi wa ai, grai reng lu, grai reng lu, Huawei kumhpa jaw yang, Huawei n ra ai, iPhone she ra ai, Vivo n ra ai, Oppo n ra ai, Samsung n ra ai, Xiaomi n ra ai, iPad she ra ai nga ga, iPhone yaw, Apple yaw ta nu ngi wa ai. Ndai shabrang kasha wa gaw, Hkrismat kumhpa asut langai sha jaw pyi grai kabu grai pyaw ai, shi a asak hkrung lam hta mung grai myit yu ai shaloi gaw, anhte a kaji kawa ni makam masham n nga ai majaw, matsan ai rai nga ai. Ndai dagam dara hkrin htawng hpe, ngai gaw di kau ra sai, nga na shi myit dawdan ai. Dai majaw shi, Karai Kasang a man hta hpu di di na, akyu hpyi na, tawngban ai, kaji kawa ni shut ai mahkra hpe shi mara hpyi raw ai. Bai nna, n hkru n kaja ai hkrin htawng hpe shi akyu hpyi di ai. Shaman chyeju n lu ai, laika hpaji n chye mahkra hpe akyu hpyi di ai. Nye a kashu kasha ni ngai zawn n byin u ga, nga na shi Karai Kasang a man hta shi akyu hpyi ai. Bai na shi mu, masha langai lahkawng hte shi, nawku hpung woi, masha langai lahkawng kaw nna, masha chyi hte chyi law wa, makam masham hte Karai Kasang a mungga hte gaw gap nna, nawku hpung hpe woi awn wa ai. American mungdan na, shaning 40 ning jan, kaja dik htum ai hpung up shara kaba galaw lai wa ai. Shi n ngut n jin ai shaloi, shi a kasha gaw hpung up shara kaba bai galaw ai. Shi a kasha gaw ya American mungdan hta manu mana hkrik hkam ai, nawku jawng a hpung up shara kaba galaw nga ai re ai, John Austin ngu ai hpung up shara kaba re ai. Shi a kawa gaw, shi a kashu kasha ni shi zawn n byin na matu, shi akyu hpyi kau ai. Htaw, shaman chyeju n lu ai hkrin htawng, matsan ai hkrin htawng mahkra hpe shi akyu hpyi di kau ai. Dai ni anhte a asak hkrung lam mu, matsan ai hkrin htawng, hpaji n chye ai hkrin htawng mahkra hpe akyu hpyi di kau dan, tinang a asak hkrung lam hpe gaw gap ra ai. Shi dai akyu re n hpyi kau, dingsa shi yat bat hta nga chyu gawm mi pyi n lu lu ai hpe yu, asut hpa jaw mi pyi, kadi she kabu ai. Rai timung, shi akyu hpyi di kau ai shani kaw nna, nawku hpung woi lam hta mung, masha langai lahkawng sha woi kaw nna, dai ni mungkan hta aji sung a tin taw, Amerika mungdan hta hkrik dik htum ai mung, nawku hpung kaba byin wa ai, ngu hpe mu mada ai. Dai majaw na asak hkrung lam hta mu, na Karai Kasang jaw ai makam masham hte, tinang hkap la kamsham na, akyu hpyi di kau na, kaja ai, tinang asak hkrung lam hpe gaw gap sa wa na matu, grai ahkyak ai, ngu nna shadum jahprang mayu ai re ai. Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hpe tsawra ai, dai hpe n mai malap ai, Karai Kasang hpan da hpe myit dik ra ai, nkau mi kadun ai, myit n pyaw ai, Karai Kasang hpe mara shakun ai ni nga, nkau mi gaw galu galang re ni hpe yu nna myit n pyaw ni nga, nkau mi grai lu su ni hpe yu nna myit n pyaw ni nga. Dai hkum tsang, Karai Kasang gaw na a shaman chyeju hte nang hpe mungkan ga de dat dat ai, ngu hpe nang chye ra ai. Ya, sara gaw, kasa laika hta wa mu hkrup ai, Dawi a lam rai nga. Dawi gaw Karai Kasang a myit dik myit ra ai hku na shi asak hkrung lai wa ai, Karai Kasang ra sharawng awng ai hku na shi shadik shatup ai ngu hpe mu lu ai. Shi a kasha Shawlumon gaw kawa Dawi zawn byin na matu akyu n hpyi ai. Karai Kasang e, ngai nye wa Dawi zawn ngai hpe jai lang rit, majan gasat hta ning ram ai chyeju jaw ya rit nga Shawlumon akyu n hpyi ai. Kawa Dawi galaw ra magam bungli mahkra hpe kawa Dawi galaw mat wa sai. Shi hpe sha Karai Kasang galaw shangun ai re ai. Ya Shawlumon a prat hta mung shi galaw ra magam bungli hpe shi sha galaw mat wa ai. Karai Kasang gaw dai hku jai lang ai. Dawi gaw shi majan nau gasat ai majaw, shi hpe Karai Kasang nawku htingnu n galaw shangun ai. Hpa majaw nga yang, nang majan grai gasat kau sai da, masha asai law law hpe jahkaw kau sai da, na sha she galaw u ga, nga na Karai Kasang shi hpe dai hku tsun ai. Kaja wa kawa a prat hta majan gade law tim, kasha a prat hta majan ngu n nga, grai simsa ai mungdan byin mat wa ai, kawa n lu galaw kau da htingnu kaba shi galaw shangut ai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw nang galaw ra magam bungli hpe nang sha galaw ra na re, nang dai hpe chye na ra ai. Masha ni hpe yu na n-gun lu, tinang hkum hpe tinang n-gun n lu jang, nang hpe masha ni yu na n-gun n lu. Tinang hkum hpe tinang yu na n-gun lu ra, re yang Karai Kasang nang hpe shaman ai chyeju jaw na ra, masha ni nang hpe yu na n-gun lu wa na ra ai. Tinang byin nga ai masa, tinang byin nga ai madang hpe myit dik ra ai. Ya nanhte hte gaw Korea ga yu na, Korea mintami tai she tai mayu, Miwa mintami tai she tai mayu, nkau mi gaw Thai ga tatoi lai, hkui lai, yu na, Thai mintami tai mayu, nkau mi gaw galu galang re, American num tai mayu na, kin she kin bu nga ma ai. Ya sara gaw Jinghpaw ni, Jinghpaw shada hkrum yang Myen ga ga ni hpe kyu hkyat rung ai, yu hkyau ngu yu hkyau dik ai. Nawhpu nsen pyi mat ai Myen ga, ga she ga shakawng, ga she ga shakawng. Ma la ba htai ba ung, ne kawng la, a ku, chit de nawng nga, abye apak dan na kalang bai tsun yu. An nga ga n kam na nngai. Ngu sara gaw Jinghpaw ni sara hpe Myen ga sa ga yang, galoi n hkap shaga ai, Jinghpaw ga shaga ai. Jinghpaw shada hkrum yang, Jinghpaw ga shaga ra ai. Anhte Myen, anya ta ai de hkrum jang, Myen ga shaga ra. Shi anhte Jinghpaw ga n chye na ai majaw, shi chye na Myen ga ga ra. Tinang Jinghpaw shada hkrum jang gaw, Jinghpaw ga ga ra le. Anhte dai wa, tinang amyu ga hpe shingdu tawn kau da nna, hpa Myen jahtam ga ga arawng la bu nga ma ai. Sara gaw n kam mayu ai, tinang myit dik ra ai. Tinang amyu sha Jinghpaw Wunpawng myu tai lu Karai Kasang hpe chyeju dum ra ai. Nang gaw Korea masha n tai ra majaw, Karai Kasang gaw nang hpe Korea masha n tai shangun ai, Jinghpaw amyu masha tai shangun ai, American masha n tai ra majaw, Jinghpaw amyu masha tai shangun nga ai re. Nang American masha she tai ra yang, nang Jinghpaw amyu masha Karai Kasang nang hpe n tai shangun sai gaw, nang gaw Jinghpaw amyu masha re. Karai Kasang nang hpe jai lang mayu, Jinghpaw amyu masha hku na mungkan ting nang hpe amying gumhkawng shangun mayu re. Dai majaw, anhte a makam masham hta ngang ngang kang kang na tsap na, asak hkrung ra ai ngu nna Karai Kasang hkrung ai mungga hpe n-gun jaw mayu ai. Dai ni mi Karai Kasang tinang hpe jai lang wa shaloi, Karai Kasang chyeju hpe n mai malap ai. Chyum laika hta Israela amyu masha ni nampat langai lang na, Shawlu hkawhkam a lam hpe mu lu ai. Rai tim, shi hkrat sum mat ai, hpa majaw hkrat sum mat ai ta ngu ai shaloi, shi a kahkri Dawi hpe shi shagrau na malai, manawn masham galaw hkan sat ai. Dai majaw, mungkan ntsa hta tinang a kahkri ni hpe hkan sat ai nampat langai Shawlu hkawhkam rai sai, grai gumshem ai, grai n hkru n kaja ai wa rai nga ai. Lani mi shan tsa ni majan pa na wa ra ai. Shaloi anum kasha ni, o, dumbu shupshin hte re nna hkap tau nga ma ai. Hkap shakawn ai ni gaw num kasha ni rai nga ai. A, ya na re yang gaw, shadu yang let, manu mana grai tsawm ai ni hte n rai nga ma ai, dawng gaw labu tun tun na law yin hkap shagrau. Dai majaw, anum kasha ni makang kap jang, la ni majan byin wa. Ya ndai Shawlu hkawhkam hpe hkap shagrau ai hta, Dawi hpe grau hkap shagrau dat ai. Shawlu hkawhkam sat ai gaw hkying hkying, Dawi sat ai gaw mun sen nga na shagrau jang, Shawlu hkawhkam kasa dinglau wa, nga pawt wa, shi a kahkri hpe hkan sat wa re. Dai majaw, mungkan ntsa hta kahkri ni hpe hkan sat na, nampat langai Shawlu hkawhkam byin mat wa ai. Kaja wa, shi a kahkri Dawi hpe shakawn shagrau yang, shi hpe Karai Kasang n jahkrat kau ai, shi de shi jai lang na rai nga, hka ya manawn masham re, dai hku rit na, n hkru n kaja amu magam bungli de galaw wa ai majaw, hkrat sum mat wa ai. Dai majaw, na a asak hkrung lam hta mung, tinang a masha ni nga mu nga mai hpe mu yang, kabu lawm u, shi kabu, nang kabu lawm ai zawn, nang shaman chyeju hkam la na re, shi hpe manawn masham yang, nang hpa akyu n hkam la ai. Nang kabu lawm jang, lani mi masha law law mung, na awng dang wa shi, kabu lawm na ra, manawn masham ai ngu n nga na ra ai. Karai Kasang gaw manawn masham ai ngu n ra, Karai Kasang grai matsat ai. Manang wa lu la na akyu hpe, tinang lu la na zawn, karum shingtau chye ra, asak hkrung lam rai ra ai. Asak hkrung ai ahkying aten hta gaw, masha wa jahpoi ai, masha wa ai tsun shatan ai, masha wa ai n jaw n nga ai hku, roi rip sha mung nang hkrum na re, hpa hkum tsang, Chyum laika hta tsun ai, n jaw n nga ai hku, dip lu dip sha hkrum yang, shaman chyeju htam lahkawng Karai Kasang nang hpe jaw nga ai da. Dai majaw, nang hpe jahpoi ai wa, nang hpe jahpyak ai wa, nang hpe yu kaji ai wa nga yang, nang shi hpe chyeju dum u, kabu u, nang hpe shaman chyeju htam lahkawng lu hkra, karum ya ai wa rai nga, mara n mai shagun let, nang hpe ngai dan di ai gaw, nga chyahta baraw la na, abye apak bang wat wa hte lang, nang shaman chyeju n lu sai, nang hkam la na shaman chyeju mahkra shi gun na wa mat na ra ai. Dai majaw, asak hkrung ai hkrun lam mahkra hta, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte asak hkrung na, Hkristu a asak hkrung lam hku na gawde sa wa ga, ngu na n-gun jaw mayu, galoi mung Karai Kasang hkrung ai mungga hta myit masin hpe anhte ni ningnan shangai ra ai. Shaning ningnan gade mi lai ma wa tim, na myit masin nnan n galai, Hkristu hta mung galai shai lam n nga yang gaw, na a asak hkrung lam hta shaman chyeju lu na n rai nga ai. Ya, shaning hte shaning ningnan rai nga ai, shaning hte shaning ningnan rai nga ai, myit masin ningnan, hkumhkrang ningnan, kara ke ningnan rai ra ai. Ya, nanhte marai gade kara zen kau sai kun n chye, marai gade kara ke pyawng sai kun n chye. La ni gaw shata mi shata hkawng nga jang kara zen ra ra re. Kara zen ra, shaning dingsa mahkra na kara hpe zen shapyan kau ra. Anum ni hpe tsun na n re, anum ni hpe tsun yang pawt wa. Kadai ta, a pawt taw a, kara zen kau taw a, na nu na wa ni shanat ni, na nu di shanat ni nga, kara gade galu yak ai me nga, la kasha ding wa kara tsam di zen na nga ra, ala gaw ala hku nga ra. Moi sara gaw, asu daw galaw mayu na, asu daw yu yu na, kara galu da yu ga, sara htaw Bangsai hku maw daw jan lai wa yang, mai hta ai, shabrang dingla kasha langai mi, hkaw kara galu law ai sip sip san ai, ru wa na, ai hkyet rung na, zen shapyan kau, Chyum jawng mu lung ra wa re majaw e, zen shapyan kau ai, asan aseng di yu, dai hku rai ra, kara galu da ai la ni hpe num ni n ra, la ni gaw zeng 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 di jang num ni ra, majoi she hkam kap nang na ra ai, Myitkyina gat shang timung, mahkawn ni noi she noi na ra ai, galaw gat shang a timung, mahkawn ni noi na ra, la ni zeng zeng na nga ra, galoi mung myit masin ningnan hpe shangai na, Hkristu hta ningnan tai nga yang, Karai Kasang nanhte hpe shaman ai chyeju jaw na ra ai. Tinang a prat hpe galoi mung ningnan ningnan bai gaw gap sa wa ga, Karai Kasang gaw ningnan hpan da ya ai wa re. Yesu Hkristu hpe kamsham wa yawng hkra ningnan byin wa sai. Na a amyu ni gade mi n hkru n hkra ding hkum tsang, Karai Kasang jaw ai makam masham hta galu kaba wa rai. Makam masham nga hpe she Karai Kasang gaw shaman ai chyeju jaw ya nga ai. Nanhte makam masham chyinghkrang tum mi ram sha pyi rawng nga mu, nga tsun nga ai i. Rawng nga jang, bum dai hpe sit u nga yang, sit na ra ai, nga tsun nga ai Karai Kasang gaw, kamsham sha rawng jang yawng hkra awng dang ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Chyum laika hta Hezegi ngu ai shabrang kasha langai mi lam hpe mu lu ai. Shi gaw manu mana n hkru n kaja gumshem ai kun dinghku kaw na kaba wa re ai. Shi a kawa gaw Yuda hkawhkam re ai. Shi a kawa gaw, shi a mungdan hta n hkru n kaja ai hpara hpe nawku daw jau na matu, shi kawa nan galaw ya rai nga ai, masha law law hpe zingri zingrat ai, manu mana shi a mungdan hpe matsan kau shangun ai, shi a hpyen dap hpe majan sa shangun ai, majan sum wa ai. Dai majaw, Karai Kasang a man hta, kyu hpyi dum nyam, Karai Kasang e, anhte hpe matsan dum la rit, nye a hpyen dap nang hpe ap ai, awng dang ai ahkaw ahkang jaw rit, ngu nna, shi kyu hpyi na nang shadu yang shadu na re, byawng byan! Shi a mungdan kaw na, manu dan ai yawng hkra hpe dut sha kau ai, aja lungseng hpe dut sha kau ai, o, nawku htingnu hpe pat shapyan kau ai, grai n hkru n kaja re ai. Dai zawn re shi a kawa a n hkru n kaja ai lailen a majaw, shi mung n hkru n kaja ai masha byin ga nga yang mai byin ai, rai timung, shi a kawa a n hkru n kaja ai lailen hpe shi n hkan sa ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai masha re ai. Lani mi na ahkying aten hta shi hkawhkam byin wa ai. Hkawhkam byin wa ai ahkying aten hta shi a mungdan hta alam ni, hpaga lam ni, rawt jat nga mu nga mai lam hpe rai n galaw shi yang, shi a kawa pat kau da ai nawku htingnu hpe bai hpaw ya ai. Shi a mungdan hpe Karai Kasang a ta hta ap ya ai. Shi a mungdan masha ni hpe Karai Kasang a lam de woi sa wa ai. Dai majaw, Hezekia hkawhkam galaw nga ahkying aten hta lu su nga mu nga mai mungdan bai byin wa ai. Shanhte a wenyi masa lam u kung galu kaba wa ai, ngu ai hpe mu lu ai. Dai ni na nwa ni gade mi n hkru n kaja yang, n kaja u ga, nawku jawng n kam sa hkyi ya ya byan mi reng rai u ga, dai kasi hpe hkum yu la. Hezekia zawn e na, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, kawa a lagaw hkang hta n tsap ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hta tsap ai rai yang, Karai Kasang gaw na a shu mashi shu masha, ta si mi zet Karai Kasang nang hpe shaman ya na re ai, na a generation hpe Karai Kasang chyeju jaw na re ai, dai majaw, Karai Kasang gaw galoi mu shaman ai chyeju jaw ya mayu re ai, dai majaw, Karai Kasang hkrung ai mungga hta tsap sa wa ga, makam masham hte tinang sa hkrun lam hpe gawde sa wa ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Na a sa hkrun lam hta, Karai Kasang n lawm yang hpa mung n mai awng dang ai, Karai Kasang lawm yang sha mai awng dang ai re ai. Hezekia zawn na Karai Kasang hpe hkrit hkungga ga, lai wa sai ten na mahkra hpe nang malap kau, dai ni kaw na na prat hpe ningnan gawde la u, rai yang, Karai Kasang nang hpe ningnan chyeju bai jaw ya nna, nang hpe mu mamu ni, nang hpe mau mahka, nang yu na n-gun lu na ra ai, nang hpe na mana ni yawng hkra shaman chyeju hkam la sa hkrun lam hpyin tai na re, ngu nna Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe lu la ahkying aten hta ndai ram mi n-gun jaw ai hku rai sai, Karai chyeju kaba sai. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe grau nna chye na mayu ai hku mi rai rai, san mayu ai hku mi rai, matut mahkai wa mayu yang, matut mahkai wa na WeChat ID gaw Hosanna 1145 re ai, dai hpe sakalung pawng ya na nngai, HOSA NNA 1145 re ai, kalang bai pawng ya na nngai, HOSANNA 1145 re ai, Karai chyeju kaba sai, God bless you all.